Eyi, wonande kadi neɗɗo ngannduɗaa ko gonduɗo e humre malla alaa geɗe mum ne catti tan. Holno waɗata ɗum ɗo? Nden ngara noon ɗum sahaa fof kadi en ngaddat e sifa goɗɗo mo ngannduɗen heen kadi. Eyi, ene witti waɗde kono baɗɗo fof, Alla ko yo heen yaajani no feewi. E holno mbaɗta? Ƴeewata ko ñande alkamisa, njaha ngaddoya birem lefi jeeɗiɗi subaka law. Mbaɗa ngaddata ɗi, so addi subaka law pasna ɗi haa para. A fasni ɗi haa pari, ciiwa ndiyam ɗam. To naange wojjata ɗo, a nani, naange fuɗata ni, immo ene wojja ɗo. Nden ɗuminta ɗi. Lortoɗa ndiyam ɗam. E lorta piɓana ndiyam, a lortoɗa ɗam. Janngo kadi mbaɗa noon, ɓaawo janngo mbaɗa noon haa alkamisa o arta. So a waɗi noon haa alkamisa o arti, eyi, ngitta lima yontere nde. Yontere nde lima, foti balɗe wona balɗe jeeɗiɗi. Ñalawma fof, calcula ɗum tamaroje jeeɗiɗi. Nde ndenndina haa timma, tamaroje ɗe fof jeeɗiɗi, jeeɗiɗi haa timma, ko balɗe ɗe mbaɗɗa, lootira felgo nde. So timmi ɗen balɗe, nganndiɗa haajuuji ma fof, njaha cakkoyɗa, cakkoɗa tamaro. Ko wona ɗum ko bannge hoore muuso, hannde ɗon kala so yi ɗum alal cukalel to ngel jamma ene hula, malla alaa mawɗo ene hula, ene giddata sahaa fof. Yo ƴeew ɗum ɗo bamwaami paali tati. O renndina heen ɗacce baddi. Fodde womere moƴƴere, o loppa haa loppo, haa loppo. So heɓi ceewe, waɗa heen seeɗa, o loppa ɗum haa loppo. Ceewe ɗe noon wona leɗɗe ɗe, ko ɗum ɗo ɗum ɗacce ɗe. O loppa haa loppo, o liira. So liiri haa pari, liirtaake naange noon, liirta tan ɓuuɓiri. O liira haa yoora malla haa saaɗa. So liiri haa saaɗi, mo itta heen jamma, subaka law, so lootiima o gayni tan, o itta heen, o waɗa e fourneau jeyngol, o uro, so mo uro noon, o muɓɓa gite makko. So waɗi noon haa timmi balɗe tati, balɗe nayi, o seerta heen ko muusata, so ko muuso hoore wondi, malla alaa ko kulo, malla alaa ko dewaaɗo, iwa ɗe makko haa laaɓa. Ok banndiraaɓe. Assalamu aleykum, eɗen ngarta kadi e banndiraaɓe. Wonande on musidɗo mo ngannduɗaa ene wondi e hémorroïde jaltuɗo, hémorroïde jaltuɗo. Eyi, taw mo yiɗi hémorroïde o naata. En mbiyan noon, hémorroïde o so naati, ɓay omo yiɗi, par ce que so yalti, heewi ko yaade, o so yehi l'hôpital, ɓe mbiya yo opéré, kono waawi naatineede. Holno waɗata o naata? Eyi, taw ɓittinaani mo kadi, tampintaa mo. Kadi haɗataa mo yaade dow wuro. Kono kam, toujours, so heɓoyi, omo waawi ƴeewde no jokkondiri e jogiiɓe no leɗɗe ɗe, hémorroïde ɗe, o yara, haa hémorroïde o safra e nder reedu he haa laaɓa. Kono kam, bannge to yalti ɗo, ene muusa mo, o waawaa yaade, ene waɗi tampini mo, malla mo yaha hôpital, ɓe mbiya ko ma opéré ɗum. Holno waɗata haa hémorroïde o naata, o foftina hoore makko oon bannge? Eyi, ko heddii ko, so o daro heen, no safrori hémorroïde e reedu he haa iwa heen haa laaɓa, holno waɗata? Mi haalan ɗum banndiraaɓe, mi wallondira kadi e banndiraaɓe. Ko ngollirten noon, ngonɗen haalande banndiraaɓe. Eyi, ngollirten, ngonɗen haalande banndiraaɓe, mballondira heen, en fof laaɓondiren heen deedi. Eyi, kadi joomum kadi ene foti hettaade no feewi kala ko haaletee heen, hetto haa faama. Eyi, par ce que won eɗen nelde e vocaluuji, eɗen keɗoo ɗi, en njaawataa jaabaade, malla alaa, joomum nelda sikka en njaabaaki, taw alaa. En njooɗaaki, en njooɗaaki. Hannde waɗi balɗe, ma won yontere fawnde, en njooɗaaki. Eyi, jooni noon, so woni en neldaama tan, joomum yaawi haɓde, malla yo ko nelda fof jaabotaako, taw wonaa noon. Eyi, kadi cafrotooɗo malla naamndotooɗo fotaani heñaade. Mi calminii banndiraaɓe fof. Ma mi ar ko mi haalan en, holno joomum waɗata haa hémorroïde o naata. Hémorroïde o, so aɗa yiɗi naata, yahat ƴeewa darkase. So a heɓi darkase haa pari, ɗum ɗo kuloyon kon peƴa, wona anndi ene waɗa geeƴon nder. So a feƴi kulel darkase ngel, geeƴel nan nder, geeƴel ngel, kufta gufi gonɗi dow ɗi haa laaɓa. Gufi ɗi noon, ko foti no ceeɓeni mesalal hoto heddo e dow ɗum ɗo yille haa ngel laaɓa cer. Kuftata, so a yiɗi aɗa waawi ngel suude e ndiyam boom, kala ko furɗi heen iwa haa laaɓa. Eyi, so iwi haa pari, ngacca haa jamma, hade ma lelaade. Ƴetta darkasel ngel, ɗum ɗo geeƴel darkase ngel. Tawi ngel ŋepitaaki de, ngel feccitaaki. Ƴetta ngel tan, mbaɗa ngel les, to njaltirta hurgo to. Nanna ngel toon, haa ngel mbaɗa feɗel ma, nanna ngel haa ngannda ngel naati. Ngacca ngel toon, ngel waala toon. So weeti, njaha taarodde. So a yalti haa pari, so a yalti, ma kanngel ngel yaltu. Kono tektekol jaltunongol hémorroïde ngol, ngol naatat, haa ngol laaɓa cer, eyi, ngol wonta on boowal. Ɗum noon, dokki banndiraaɓe, ko musidɗo mon Amadou Tidiane, gorko Madina Gounass, taweteeɗo e leydi Abidjan, salmini on.